Mula kalak si oda dapet di, dia kalak kai. Kune si oda kerja, kune si oda pake kalak kai, si oda dapet pake kalak sus, kan kakana ada kan. Dai kan orang ikut ya, tak tahu. Ulang. Aku nu maksud, kita maksudna, aku maksudna pake kai. Makanya ada ikut. Dapat dua kali masih terkalahan. Tuh kan. Oh, lu harus ada kalak lagi, oda kayak salah. Setahun. Apa tuh? Apa? Buat pikir juta mau kayak apa nih? Ada yang betul. Nah, ada yang betul. Ai, ma aku. Pedem aja. Wah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, pitu, waluh. Lama aja tak naik mali, tulisin. Sini, oh ya, tanah. Bokor ya, kata rumah. Mahal kalau ya tanah. Tanah aku main, ya. Wih. Oh, nanti. Piga pe ate? Kami ni kan pe mande tau. Oda man tau ku pe. Kalau ke kan pande tau ke dua. Dia ku ogohan mande tau sohi. Kiro PJ waki kan. Gini. Dok oke amal laki. Tau ke saya mangku ni waki ku ni saya. Oh. Empat, lima. Karena gila, mena oda mi kade peken mo nina mi, maksudna tau kan. Masa aku sambing nina kini. Iya, kita yang. Sah, sah. Kami ni pelimpulun katanya memali dia. Tu ni pani. Kita sebut puli isi pe. Belakang, kami ni belakang. Saya ku belakang masuk. Sebelah depan. Ini fotonya. Iya. Bu, khatam kade. Panglewan. Kami habis semua. Itu. Wah, apa itu? Mencari mau bikin kalau kaya udah dapat. Sesusi. Ini apa? Boleh nonton kan? Maksudna mana? Maksudna oda bui lagi. Apa kune lah tahu. Kau mata kandang, mana? Enggak, cukup. Gampang lah aku ni. Pas. Oh, oke. Kan en mo kaya kan, nggak kan bebeh. Kayak gitu sih kade. Karena dipikirkan kan, nggak oda. Citeh. Oh, tahu, oda aku bercampur urusan kayak ini, tak kuning sistem kayak kan. Dipikirkan pernah 54 juta kali kan. Mena katana mengutip. Mau masuk des, des. Kalau si sada juga. Kalau dulu memang beta orang saya kalau dulu puluh orang aja. Maksudna gaji ku kumis. Iya, ngogak nak akak. Iya, begini dah. Kalau si citok pecah mana dua pikir saya, des mau yang bakal si dua. Si dua, enak kan si 8 juta mo kita kali kan. Otang mo si uang makan. Lagi teringin melarat dah kai. Oh, dah kita. 2,5 juta ada, Pak Maya. Tapi oda menguntungkan. Kalian menguntungkan, kalau begitu sih. Sada kalak kan. Si sada kan pulang bagi kita sekarang. Sada kalak citok pecah. Ini sada kan menguntungkan. Imo, tapi kan begi. Imo, kita uang makan hapuskan. Si 8 juta mo si kita kade. Kan godel deh, karena itu kata. Iya, kutip dulu. Kenan kita teringin nih. Ke gelombang 2 juta 500. Gelombang itu, oda kuteh ya. Mana? Sepakat kita kena potongan begini. Loh, gelombang oda kia. Tanya. Oda pas ni orang dok ni pe. Oda dok. Dia kita betul oda kita kalak mesti ah. Oda kita kampung. Sisi denda. Serius por potong. Kita masuk kade. Saya yakin. Makanya kita kade kita kampung dia.